دختره پا بده، پا بده، پا بده. او ده بولوارٚ میأن، آب ایدی، آب ده، پا بده، پا بده، پا بده. پسرأنی کی رانندگی کونید همه جاده‌گرانه. دخترأنم کی ماشاءالله. بعضی‌یأن کی کنارٚ خیابان ایسه‌ییدی، موبایلشأن دسٚ میأن، مجید، مجید، مجید. گردید پیشه دنبال. ده کار داری، ها پیشه. بعضی‌یأن کی بولوار نیشته‌ییدی، پسرأن کی دلیان گیشته. دایره چاکونه، انه بغل دکی انگوشت ده سوراخ بکه. ان دایره چاکونه، همه در کاری. انگوشت ده بکه. موتور، موتور، موتور. از شهرٚ میأن 6000 تا موتورسوار حساب بو. مرد کی واده بو، 5000 نفر بوشوییدی. 1000 نفر بیسه‌ییدی، او 1000 نفر یه خورده تغییر و تحولات انجام بدییدی. پسر موتور نیشته، شلوار عینه، شورت عینه. آبی، زرد، قرمز، بنفش. یعنی خیابون انواع اقسام شورت نگیریدی. انه، دختره، دختره، دختره. مینا، چه مریم؟ دوست پسرِ منو دیدی؟ نه، کدومه؟ همون شورت آبیه دیگه. ده موتورٚ رنگ نوبه، کاپشنٚ رنگ، همون شورت آبیه دیگه. 3 ساله میاد دنبالم. یعنی او پسره 3 ساله خو شورته عوض نوکوده. حتی او شورت آبیه نوکوده بو.